Zingkal kipak um tak mai, Pathian in ei musak a, ei chansak a, i hinna un ni khat ei bel ah piak kit ta. Zia gual tabang hun pha ei petu i biak Pathian kiang in kipak thu i gen masa hi. Tu zingkal ah i thupi ding uh ka hung tel chu ahileh, Hepina Lamdang, Amazing Grace ti hi thupi in mang in Pathian thu ho lum le hin uh ka nuam a. Ka ngaitua a, a hun ah thil tung dante, a gam vaihawmtute, kiho theite, kiho theilote um dante, a thilbawl dante haw gen ding, story dan a siam ah ngaina um tak a gen ding ka ti ahileh, zillai ding, zia lam sâng ah chun zia lam hin um zaw in ka mu, pauchapnate ka nei lai in, thupi ding ah chun Hepina Lamdang ti hi ka hung tel zaw ahi ta. Kum khat sung ah hin ni zosia hi a poimaw a. Zia ni hi a poimaw sam pua ei ti ding khat le um pua, ni zosia hi a poimaw a. Zia ni poimaw tak takte haw zosia chu a mangtu nang in bangti gual in la mang man pha em? Nang bang gual in la mang em ti khan, bang i ti dia, a reserve ahiloleh, a man phat leh a man phat lo chu nang mat dan khan a kinga ahi. Zia ni poimaw ma ma ziang, kum khat sung ah ni poimaw tak tak ziang dan takte lak ah chun a bîk deu ah gen ah, ni poimaw diak ti ti maw. A poimaw diak i ti leh chu a hung hoi lo a bang a, hilele i hetthiam ding ah ka gen ahi. Ni poimaw diak gen ding a hung um a, ziate lak ah chun tuni ziltawp ni pha, Good Friday ti i mat uh hile a pang ahi. A diak in ziate chu gen to di le hin, kum thak lop ni bang ni poimaw ma ma ziang in sim thei dingin gen dingin a um a. Ahiloleh, Palm Sunday te, Good Friday, Easter Sunday, ahiloleh i thaithak nite haw, ahiloleh Christmas nite haw, Pentecost Day i tite haw, a kum a chai ni 31st i ti sekte haw bang ni poimaw bîk ti le hin ti thei ding khop in a um a. Kochuamte leh ni bîk poimawte i ti, ni bîk poimaw chuam bang le i vak nei a. Hilele ni zosia kha poimaw ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ziate lak ah chu i gen tâksa gual ah chun ni bîk a poimaw diak a gen theite lak ah chun tuni Good Friday hi a pang kha ahi. A diak in tuni Good Friday kiti hi kum khat sung a ding ah chun ei u a dingin ni poimaw pen pen hi dingin têldaw thei dingin ka gingcha ahi. Kochuam memberte hi kitêlsak leh, bang ni hi ni poimaw pen dingin nang la têl diam, ni poimaw pen ding a la ginchâk hung gen in kiti leh, a chuam chuam kigen intin, khenkhat in Christmas le kiti mai thei. Christmas ah chu sa le kine hi ve. Khenkhatte'n Easter Sunday, Easter Sunday le le a châng le kine hi ve ti le um mai thei intin. Hilele phatak chan ngaitua det det leu chun Good Friday, ziltawp ni pha i tiu hi, ei u a ding ah chun ni poimaw pente lak ah sim thei têl thei dingin ka gingcha ahi. Ziak ah chun zia Good Friday ahina chu bang ziak ah Good Friday ahi em ti leh, Pathian hepina lamdang i mit u mu thei ding ah a hung kilatna nikhua ahi ziakin ahi. Tuni sermon piak ding ka ti zosia ti leng le ti thei phial intin, khanglaite'n a la saknau khan a hung sa chai kei tau a. Phatak cha ngai in pel kit zing le hin u le, thaman ma ma, pha ma ma, man pha ma ma, tuni nikhua mangpha man pha ma mate chu hi ding hiu ti hi i hetsai leh a vai leh het kit dingin doi um ka sa. Hepina lamdang, Amazing Grace ti gen ding i hi, ziltawp ni pha ahina i hetchian theina dingin Bible châng, Ephesa bung 2-na, châng 1 a kipat in châng 6 tiang hi sim le hin u ka nuam a. Ephesa bung 2-na, châng 1 a kipat châng 6 tiang, pêk 282-na nuai ahi. Ephesa bung 2, châng 1 a kipat châng 6 a ging in vak sim khawm hitiu, sim hitiu le. Nanghaw le la sukkhial leh gitlonateu ziak ah thi la hi lai uh khan a hun hinsak la hiu a, malai khan zia khawvel dan gual ah hin la um un, beingawn ah thuneina lal, thuawilo chate sung ah sêm zing pa thagau dan gual ah chun la um ui. Zia awilo chate lak ah chun eihaw le malai ah khan taksa leh lungthim doi gualte bawl in, i taksa nopnateu gual in i um chiat un, midangte gual tho ah lungnatna chate piang i hiu in. Ahinla, Pathian chun hepina a hau dungzui ah ei hepi ziakin, i sukkhialnateu ziak ah thi i hi zing lai un, Khrista tawh kigual in ei suhing ta'n, hepina ah hukhen la hi tau hi. Khrista Jesu ah chun ama tawh kigual in ei kaitho in, van mun ah khin ei chutsak tai. I Bible châng hi i sim ahileh, tuni Good Friday ahi theina, Ziltawp ni pha ahi theina, Pathian hepina lamdang i hetchian theina ding ah chun, ei bang gual mi i hi vem ti kihet ngai ka sak ziakin zia ka hung têl ahi. Zia ni hi Good Friday kiti hi bang ziak ah kimang sek ahi em i ti ahi chun, ka gen tâksa gual in Pathian hepina lamdang tak mai chu mu thei in a hung um tâk ziakin Good Friday i mang uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia Pathian hepina mu thei ah hung kilang i ti chu bang ahi ti i ti ahileh, Chanchinpha Johan in a zik bung 3-na i sim ahileh a gen a. Chanchinpha Johan in a zik bung 3-na châng 16-na chun, Pathian in khawvel a hepi ma ma ziakin a chapa chang khat neisun chu a hun pia tai. Kuale ama ging taphot chu mangthai lo ah kumtuang hinna a nei ngeina ding un, a ti ahi. Pathian in, Pathian i ti tak leh sapte'n the greatest person a ti ua. Ei pau ah chun a lopi pen ti ding hi mai intin, Pathian a lopi pen chun khawvel a hepi ma ma a. Khawvel a ti tak leh bang genna hi ti, ei uh mihingte a genna zia bep chu hilo in, khawvel a ti a hin a tam pen, the greatest number ti le hin sapte'n a ti ua maw. A tam pen mihingte zosia hepina i channa a gen a. A hepi ma ma a ti. A hepi ma ma a ti chu kipiakdawna, hepina i ti tak leh kipiakdawna ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ei lawi kihepi dan tawh Bible in hepina a gen hi khenkhatte a chu gam kigamla ma ma ding ahi. Ka hepi hi ti leh i hepi a pat kha bang hem khat don gua hepite i hi ua, ei mihingte hi. Mi khat hepi, nungak hem khat lungsiat hepi, ahiloleh tangval hem khat hepi lungsiat, ei hepi thuk lo ahileh muda ziang. Zia chu mihingte a ahi. Hi chu hepina tak hilo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian in zia gual chun ei uh ei hepi lo ahi. Nang hepi kile chin le, a hepi lam het phâk piak kile chin le, a hung hepi ahi ti tuni Good Friday hin a mu thei ahi. The greatest devotion ahi. A hepi ma ma, so loved a ti kha ma. Pathian in khawvel a hepi ma ma a ti, a hepi ma ma. Kipiakdawna thupi pen ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Tu zingkal hun a hin Good Friday a story a chanchin le tampi i gen ta, i gen man le gen tho i tin, a bang chu hi ziang taleh Pathian in ei hepina a lamdang dan chu ei lamkai ah khan hepina ding ah titna, hepina ding ah tâkna bang hem khat i nei ziak ahi pua. Ahiloleh ei lamkai ah bang hem khat zia nu zia pa khu kihepi leh kei â dingin bang hem khat hung phachuam in a e ti kinepna nei ei hepi hilo ahi ti phot i tiu, i hetthiam theina un. Kipiakdawna thupi tak mai in, kipiakdawna thupi pen the greatest devotion in ei hepi ahi ti hi i hetmil lo ding ahi. Pathian in khawvel a hepi ma ma. Chutichun a chapa chang khat neisun a hung ti maw, chapa chang khat neisun thilpiak lak lak ah thilpiak sâng pen, the greatest gift hi ding ahi. Chapa chang khat neisun a pia ahi. Tunin chapa chang khat neisun ti tâk lo, thilpiak neucha cha mimal ah a pia le bangza them um hitin. Mi kiang ah thilpiak pia kha nailo le bangza them um din ka taksang ahi i lak ua hin. Ka hepi hi chuti ahi vang ah thilpiak ah a sulang kha nailo mi kitam din ka taksang ahi. Ka hepi hi ti thilpiak a suklat le bang hem khat kinepna nei kawm ah sulangte kihi nalai ding ahi. Zia chu hi theilo ahi. Bible ah Pathian hepina tawh zaw chu tekâk theilo ahi. A chapa chang khat neisun thilpiak lak lak ah thilpiak sâng pen, the greatest gift, ei piakna i mu thei a. A chapa chang khat neisun a hun pia a ti chu maw. A hun pia, i Bible ua hin, a chapa chang khat neisun chu a hun pia tai, a ti, a hun pia tai. Nasep thupi pen, the greatest act. A hepina khan a tak tak in a hung pia tai, a pia tai maw. Thilpiak in a hung sulang tai. Hepina lamdang, Amazing Grace, dan ah khanglaite'n a la sakna ua, hepina a le bang ti ta, ei pau ah chun a tawpkhawk ngei a ti kha maw. Hepina a tawpkhawk ngei. Thadou pau ah chun a khonte a ti maw, a tawpkhawk. Hepina tawpkhawk hilo leh kua he a chapa chang khat neisun pe di. Ahiloleh chapa chang khat neisun chu hi ta'n lang, pate hem in kua hem khat in mi kiang ah bang hem khat in hung pe taleh a nuam di kua i mu e. Tunin Good Friday ahina, ei lamkai a, ei lamkai i dinmun uh chu la dan ah i sim gual lo khan i hechian tau a, kingaitua thak i ti. A hun pia tai, nasep in a hung sulang ta. Kuale ama ging taphot a ti. Kuale ama zia gual ah chu hung um deute, zia gual ah chu khawhetna hung neite ti le a gen pua. Kuale ama ging taphot a ti. Condition lak lak ah a bailam pen, a thupi pen hi dingin taksan um ahi. Mipil lekha thiamte'n le gingcha thei, mimawl ABC baihat lote'n le gingchâk thei ahi. Zia ginna neite haw zosia chun i chan thei ding un Pathian in a thilpiak chu ei pia. Kuale ama ging taphot a hung ti ahi. Condition um lo, a condition lak lak ah a thupi pen, a bailam pen, Pathian in ei uh â ding ei piakna, i mu theina, i channa nikhua ahi. Zia chu kuale ama ging taphot chu mangthai lo ah a ti chu maw, mangthai lo ah, lungsiatna lak lak ah lungsiatna sâng pen, lungsiatna tawpkhawk, hepina lamdang, Amazing Grace i ti chu zia chu hi dingin taksan um ahi. The greatest mercy ahi, sap pau chu maw, greatest mercy ahi. Mangthai lo ah lungsiatna sâng pen ahi. Mangthai lo ah bangti le, kumtuang hinna a nei ngeina ding un. Zia chu bang ahi? Chan lopi pen. Khawvel i chan zosia, i nei zosia a mangthai ding ahi. Sum leh pai la kholkhawmte haw zosia, in leh lo la lamkhawmte haw zosia le ni khat ni leh a mangthai ding ahi. La hinna le ni khat ni leh mangthai ding ahi. Kumtuang hinna ahileh vang, mangthai lo ding ahi. Chan lopi pen, the greatest result ahi. I hetmil lo ding ahi. Tunin, hepina lamdang, ziltawp ni pha ahi ni ah hepina lamdang ka hung gen nopna ziak zia chu ahi. Eihaw migilo, migilo mai ah chun le a bei pua em aw. I Bible châng simnau khan bang gual mi i hi vem ti ei gen chi. Pathian hepina lamdang tak mai i munau chu, i sukkhial, la sukkhial leh gitlona ziak ah thi la hi lai tak un maw, khawvel dan gual ah hin la um un, beingawn ah thuneina lal, thuawilo chate sung ah sêm zingpa doi gual dan gual ah chun la um ui. Taksa leh lungthim doi gualte bawl in, taksa nopnate gual in la um chiat ui. Ziaziak ah chun lungnatna chate gual tho la hiu. Lungnatna chate, Pathian lungnatna tuak ding, Pathian lungnatna tuak ding chate kiti chu Setan, Diabol leh a sawlchâkte, Diabol leh a sawlchâkte haw gual tho ah Pathian lungnatna tuak dingte, chang dingte chu i hiu ahi ti a gen chian ahi. I sukkhialnateu ziak ah thi i hi zing lai un, Khrista tawh kigual in ei suhing ta. Ziaziak ah chun ziltawp ni pha ahi. Ziaziak ah chun hepina tawpkhawk, hepina lamdang i ti chu ziaziak chu ahi ti i geldaw thak dingin doi um ka sa ma ma zing ahi. Good Friday ahina lam ah a kichian sêm ah, lopi tak mai a vangpha la hi theina ding ah chun, kei bang gual mi ka la hi a, Lalpa Jesu Khrista chu cross ah kilden ah hung um ah, kei â ding ah bang gual tiang ah thil phachuam hung um a hem ti la mu chian, la het chian ahi chun, ziltawp ni pha ahina mang dik leh Pathian hepina lamdang, Pathian hepina tawpkhawk mu chian, he chian hi ding la hi. Zia chu Pathian in a doi pen chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Tunin kingaitua thak thak i ti. Eimau hina i mu chian a, Pathian in ei hepina, tuni Good Friday i matna ziakte i ngaitua i het chian ahileh, Pathian hepina chu a tawpkhawkna e, a lopina e, i ti ding um zing ahi. I Lalpa Jesu Khrista'n ei hepina, Pa Pathian in ei hepina hi, hepina tawpkhawk ahiloleh hepina lamdang ahina a kichianna chu bang a dang um nalai di? I het theina ding chu bang a um nalai di? Mi ti leh dan ah khanglaite'n a la saknau khan a hung sa tau a. I Lalpa Jesu Khrista chu ama hina zosia hung kisût tha'n, mihing gual in a hung piang ahi. Mihing gual in a piang ahi maleh, mihiamte gual in gitlo a bawl puai. Ama hina zosia kisût tha in a ti kha. Pathian ahina sut tha in, vansawlchâkte'n a chawihoi chimlo ahina kha sut tha in, nang leh kei gual in khawvel in a hung a. Ei hepina a thupi dan, a sân dan, a let dan, a thuk dan i hetthiam thei diakna ding ua chun bang ahi de? Nang leh kei sâng ah niam zaw in a hung um ahi. I Lalpa Jesu Khrista nang leh kei sâng ah niam zaw a hungna bang la gen ding uh la he ve? A masa pen ding ah chun a hung pianna, kua he, gan in a piang, i la kua hi, i la kua hi, um e, hot hot tung ti mu. Kei naw lem chang pu ka pianna kha gan in a piang ka hi ti um di mu. Ki um lo e ve maw. In bep hilo, hospital, building thupi tak takte, lupna nuam tak takte haw hi dei ve, a tângpi piannau hi. Hepina lamdang ahi ta. I geldaw thak thak ding doi um ka sa ahi. A hung pianna ah hin gan in in a hung piang a. Gan an piakna kuang ah chun a lum ahi. Kei, ka nute'n ka hung pian kha, ei vak sialna ding uh lemchâng pua, gan an piakna kuang in ei lupsak ta ve kei le ti a hel a um uh e. Ka nute'n, la hung pian kha nang, ka hung sialna le lemchâng pua, gan an piakna kuang ah ka hung lupsak zing ei ve ti a um e. Kuama ki um lo ahi. Ei hepina a lamdang dan, hepina tawpkhawk ahi dan i geldaw thak thak dingin doi um ka sa hi. Chuleh, a hung khangletna munte kha en leu chin, mite bangma a simlona munte, mite bang ah a sep lo, a ngaisan vak loteu haw lak in a hung seilian a. Zia bep chu hilo in, mite ngailo in a umna lai ahi ti kha sim leu chin, Isai bung 53na kha sim leu chin a gen chian ma ma zing ahi. Chuleh, ei hepina a lamdang dan, a Pathian hina hung kisut tha, ama hina zosia hung kisut tha, hung ahina a kichian kitna ding chu bang ahi de? A panina ding ka vak gen nuam chu, a thilhitheina a koi tha ahi. I Lalpa Jesu Khrista in a thilhitheina a koi tha ahi. Ngaitua leu chin, a nungzuite tawh matsak ah um ding jan ah chun Gethsemane huan in a nungzuite tawh pauchap dingin a chia a. Zia lai ah chun a nungzuite pani a kochuam deu a dangte a la pauchap piak dingin a nusia. Ahinla a pauchap a a kile kit ah chun ipmusa bangin a la mu ma. A leh, zia hun ah chun ama thumvei, He Pa, ahi thei hileh zia no hin ei pêl mai hen; ahinla keima thu hilo in nangma thu hi zaw hen, ti'n kisurrender in ama thilhitheina koi tha'n hepina lamdang ahi dan geldaw thak i tiu suapite haw. A story umdan mai kha koi puai tin, Pathian hepina, Jesu Khrista'n ei hepina a lamdang na e ti kha i geldaw thak dingin doi um ka sa hi. E, zia no hin ei pêl mai hen, hi thei pua'n a, haksa ta lua'n a ti hen lang, pang leh a nial thei ding umlo ahi, Pathian hi tho ahi ziakin. Haksat ding ahi. Ahi thei ahileh zia no hin ei pêl mai hen, ahinla keima thu hilo in nangma thu hi zaw hen, a ti. A pauchap zing lai ah chun a khawsaulte haw chu thisan gual in a va hial ahi, a ti chu la. Zia hun ah ama hina a sutthâkna a dang chu bang hem i ti hileh, Rom sipaite haw ama man dingin ama hawl in a hung kuan ta a. Khetbûkte haw, cheichate haw, tulai i hetthiam ding un gen leng gang leader khat man ding hileu kilawm gual in a hung kuan ta a. Zia na chun Jesu'n a chan ding, a tuak ding a he ma ma zing. Kua hawl la hiu em? Johan bung 18na, châng 4na kha sim leu chin, kua hawl la hiu em? ti'n a la dong a. Zia chun Jesu'n, zia chu a dot lai in Rom sipaite haw chun, Nazareth Jesu, a ti a. A hawl chu Nazareth Jesu ahi. Amau a hawlte'n helo a u chu la, ma, Nazareth Jesu hawl la hiu leh zia lam khun um ven ti, ti hen la maw. Ama helona na na chu, zia lam khun dan a kha ka mu ei ti leh a del diu a ta chu, nutsia diu a chu. Bawl lo ai chu ma. Ama chun bang gen a, keima ka hi, a ti chu. Keima ka hi, a ti leh bang a ti leh, a mat guate chu a kinum tawl ua a kipûk tau a kiti chu la. Zia gual tiang ah thilhitheina nei chu, ama hitheina zosia sut tha hung a, ama man dingte haw'n ama helopi kei ka hi a kiti lai a le, man zia ngam lo, kisep lik ziangte haw lak ah chun ama thilhitheina sut tha lo hen lang, ama thilhitheina mang hen lang hileh, a din sin ua leh kei ka hi ti zel hen lang hileh a man thei um pua'n a, kilik kilik ziang ding ahiu ti nai sa. Bang ziak ah zia chu tilo? Bang ziak a ama chu kimatsak ahi em i ti leh, ama hitheina zosia, ama hina zosia sut tha hung. Ei hepina a lamdang em aw? Hepina lamdang, amazing grace a tiu chu zia chu ahi. Eihaw lai ki hileh, hei tuak tuak ah bang hem ti khat ah, mol le bawng lo di, gual le thi tho di ti kha i gen sek uh kha, kithaw ka mai thei. Khenkhatte ngaidan ah chu, zia chu Pathian in a bawl thei pua he ti, question gual le ki um nalai ve. La he pua ve, mi um tak tak ei ve, kei kiang ei dong kha mau chu la. Hei tuak ham ham ah, ma, hei tuak dan thiamte kihin tin ei mite chu, bangti tiam hei tuak ah ei le thi sâng lo ah, mite tatdawna kha le siam ni dan ngaitua le ki um mai thei lai. Ziate haw chu hepina lamdang chu hi theilo ding ahi. Hepina lamdang, Good Friday ziltawp ni pha i chan theinau chu maw, aman ziate haw chu a pan pua. Lungthim pil chalâkte le pan pua. Lungthim a bangti hem khat a bawl a, thepthak ah bangti tiam hei tuak le a go pua. Hepina lamdang, ama hina zosia kisuttha'n ei tan ahi ti i hetmil lo ding ahi. Gethsemani huan a ama mat guat lai uh, kua hawl la hi vem? Nazareth Jesu, a ti lai. Keima ka hi, a la ti phat ah chun, a kinungtawl un, leitual in a kipûk tau a, ti chu a châng gukna chun. Johan bung 18-na châng gukna'n a gen. Zia gual tiang ah thil hi thei, zia gual tiang ah power neipa chun nang a mêlma lei ve, zia lai a kha a mêlma la hi, a cha hi nailo la hi, a mêlma la hi, hilele a hung hepi la hi. Hi kha chun hepina lamdang chu zia chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. I insung khat mi, i nam chi nampite, i kochuam khat pite ziang le bawn hepi zo lote, i mêlmateu vak hepina i hinna piak mai ding chu gen be dai tiu. Ahinla, hepina lamdang, Pathian in ei hepi, a mêlma hi hil hil lai, gitlona thi hi hil hil lai un, a chapa Jesu Khrista tawh kigual in ei kaitho kit, ei hinsak kit ahi ti i Bible in a gen ahi. Kei ka hi, keima ka hi, a ti lai ah kipûk ziangte haw chu a hung tho u. Châng sagi lam kha sim suk leu chin a gen zawm nalai chu. Zia zaw chun aman a dong kit a, kua hawl la hi vem? a ti, amau chun Nazareth Jesu a hun ti kit un, Jesu'n a dawnhu a, keima hi ka hi ti ka hun hil ta kha lam, keima ei hawl ah hung la hiu le, ziate hi chia mangsak phot un, a ti. A nungzuite a chia mangsak. A hepina leh dan maw, zia chun a kimatsak ta. Peter in a kilepsannate haw, thiampu liante âng ah a dinna, thudotna a neinate haw i mu. Pilat ma-âng ah a dinnate haw kha le i mu. Pilat in i Lalpa Jesu Khrista a mawna ding a mu zo pua, a gitlona ding a mu zo pua, a hedok zo ta pua. Zia mi hi bang thu a la hek ua hem a hun ti, amau chun, zia mi hi thi tâk hilo leh la kiang un hun pui lo ding ka hiu, a ti va, a ti. Johan bung 18-na, châng 30-na lam kha sim leu chin, zia ziak ahi ka hung pui ahi, zia hi khial ta ka hung pui ahi ti um pua. Thi tâk hilo leh la kiang in hung pui pua'ng ka, a vak ti u ma. Thi tâk ahina chu bang a hem ti a dot ahi chu. Pilat in a dot ahi chu. Hilele a he diak pua. Thi tâk hilo leh la kiang in hung pui pua'ng ka, a ti. Pilat in a mawna ding a hetlo phat in, nang un pui unla, nangmau dan dungzui in a chungthu hi ngaitua un, a ti piak ahi. Chu Judate'n bang hung gen em? Keimau dan in mi thina ding maw, vaihawm theina ka nei pua hi, a ti va, a ti sala. I gen sek u, Judate haw chu zia hun lai Romte khut nuai ah um ahiu a, mi that theina ding tiang ah dan neilo ahiu, mi thi theina ding tiang ah vaihawm khum theilo ahiu i ti sek uh kha, zia Bible châng hi ahi. Ei gen chianna chu maw, that theina ding right neilo ahiu ti a kichian ma ma seng a. I gen tâksa gual un, Good Friday masang ah Palm Sunday ah, Hosana, Hosana, tun hukdam in, tun ei hukdam in ti kikote khan, Romte khut nuai pat a hukdam tâk lo ziak ah chun, that dingin a don kit uh ahi, ti kha i gen gen sek uh kha zia in a kichian ahi. Judate ma ma kiang ah chun Pilat in, Na hung kipui le la dan dungzui in kivaihawm ta un, that theina right neilo ahi ziak un that lo ding ahiu, ti ahi. Pilat in, amau'n that tei tei, Jesu chu that tei tei ding a tiu ahi ziakin, Judate chun, Keimau dan in mi thina ding vaihawm theina ka nei puau hi, a ti ua, ti chu Johan bung 18-na châng 31-na khan a gen ahi. That tei tei a tu puai ti a kichian ahi. Tichun Pilat in thu a dong zel a, Judate lal ahileh ahilo a dong a, i Lalpa Jesu'n, Ka lenggam chu zia khawvel hi hile vang, ka sipaite'n hun do intiu in, zia Judate ei piakdaw theina ding hin um pua'ng ka, ka lenggam chu zia tak hi ahi puai, a ti. I Lalpa Jesu Khrista zia tak khawvel ah hi leng hi ding ah hung hi nailo, a khatvei hung na hi leng hi ding ah hung ahi pua, nang leh kei ei tandok ding ah hepina lamdang sulang ding ah, maw, hepina tawpkhawk sulang ding ah hung ahi ziakin, zia vaihawmna chu a neilo ahi. Pilat kiang in thutak thu i Lalpa Jesu'n a gen a. Pilat in thutak thu chu het a nuam a. Tawp ah chun Pilat in, Ama a mawna ding ka mu zo puai, ama a mawna ding ka mu puai, a ti piak ta. Zia chun Pilat in, Chiakân kût ni tak hileh, amau dan dungzui ah migilo pani, ziate lak ah chu pakhat thadok zel ding ti hi dan thupiak um ahi ziakin, zia ni ah chu thadaw dingin Pilat in vai a hawm ah, pan a la. Ahinla, Judate chun Jesu chu don talo in, Baraba, tualthat ziak ah, zel tâng, tualthat ziak ah, mitha ziak ah, gunda mitha ziak ah, tualthatpa ahi ziak ah, suangkul tâng chu thadok piak dingin a don zaw tau ahi. Zia gual tiang ah a um lai ah chun le, aman a hepina a kiam diak pua. Baraba a don u, Jesu chu cross ah khen den in, cross ah khen den in, ti'n a kiko u. Johan bung 19-na lam ka sim leu chin, châng gukna lam khan a gen ahi. Cross ah khen den in, cross ah khen den in, ti'n a kiko tau ahi. Pilat in a hina a hechian nuam, a dong zel, Khoi ah kipat la hem? ti'n a dong. Pilat in, Ei ho nuam lo la hi em? Cross ah hung khen den thei leh hung hukdok thei, hung pedok thei ka hi ti, hung hukdam thei ka hi ti helo la hem? ti a gen lai ah chun, Jesu'n a dawnhuna chu, Chung lam ah kipat piak la hilo leh ka chung thu ah hin bangma thu nei pua'n la, ziaziakchun, la khut ah ei pedokpa chun gitlona a nei lian zawi, a ti, a ti chu. I Lalpa Jesu Khrista cross ah khen den ding ah pedokpa chun gitlona a nei lian zawk dan a gen ahi. Pilat in thadaw ha a gu. Mipite chun, Juda mipite chun, Zia pa hi la thadaw him him chun Kaisar gual pha hilo ding la hi. Leng ah kisiam taphot chu Kaisar do dan ahi ngal a, a ti va, a ti chu maw. Bung 19-na, châng 12 lam kha sim leu chin a la gen ahi. Zia gual ah chun, nasa tak mai in tha teiteina dingin vai a la hawm u tichun, cross ah khetden in a la um ahi ti i mu ahi. I Lalpa Jesu Khrista ei hepina a lopi dan, hepina lamdang ahi dan, ei ua ding ah tuni ama cross ah thi ni, Good Friday, ziltawp ni pha ahi dan chu ngaitua thak thak leu chin, cross ah khetden lai u a kam suakte hinle A hepina let dan, a thupi dan mu thei dingin a umna lai ahi. Min man ah, cross ah a khut kilden a ke a kilden piak lai u chun bang a gen e? He Pa, ngaidam in, a thilhiu hi a hetlo ziak uh ahi, a ti chu la, a masapen a gen chu maw. He Pa, ngaidam in, a thilhiu hi a hetlo ziak uh ahi. Cross ah kildente bep kha hi pua. Zia gitlo bawl, hetlo ziak ah gitlo ahi lam leh helo a gitlo bawlte ei ngaidamna dingin ei dot piak a. Ama khut leh kengte ngei kilden piakte â dingin leh a dot piakna lai ahi. Zia chu hilo maw hepina lamdang chu? Mi khat la lungsiat a, la hepi bawl, thilpha a hem ahiloleh bang hem cha khat la bawl piak a, a hethiamlo po po leh kibawl kit ta pua'n a ti hilo, ei haw lai chu. Zia chu hepina lamdang hi theilo ahi. I Lalpa Jesu Khrista hepina lamdang dan chu cross ah khaikân lai un le a khutte kilpiak ah, kengte kilpiak ah khaikâng a um lai le, He Pa, ngaidam in, a thilhiu hi a hetlo uh ahi, a ti chu. Hepina lamdang, hepina tawpkhawk zia chu hi malo maw? Zia hepi tawpkhawk chu nang la hi, kei ka hi ti kihet diu ka doi ahi. Zia ziltawp ni pha in hepina lamdang chu a tak tak a mu thei dingin Pathian in a hung sulang ahi ti i hetmil lo ding ahi. A, kei khuti le le kei hepi pua'n e ti teitei i um kha kua leh, i ti theilona ding un a kamsuak panina a um ahi. A kamsuak panina chu bang ahi? Dan a khan, u lem in la a hung sa, i Lalpa Jesu Khrista chu mêlmate kâl ah a khaikâng ui ti a support a um a. Mêlmate'n ka Lal a khai ui ti le a um u, a khawk poi, a bang chu leh a dik ka sa ve ve hi. Hilele mêlmate kâl a ti chu migilote pani kikâl ah khaikâng a um ahi kha i he ua. Zia migilo pani khaikâng a umte lak ah pakhat chun Pathian chapa ahi ti a het phat in, zia masang ah chun a eng ho a, a pani ni un a eng ho u. Jesu chu a chanchin a la he ahi ziak un, mite le hukdam, damlote le sudam, mi natnate le sudam, mithi nasan le kaitho kit ahi ahileh, zia gual chu lei leh nang leh nang le hung kisut than la, kei u le ei sut tha tang aw. A eng ho u mipite chun, Pathian chapa la hileh, cross ah pat chun hung kum than la, hileh hung gingcha ta ding ka kua vem? A eng hona lai u. Cross ah kikilden, a gitlo ziak ua kikildente nasan chun le a eng hona lai u ahi. Ahi'n la zia eng ho kawm kawm a um lai ua chun, khatpa chun i Lalpa Jesu Khrista chu a hina tak a hung mu chian ta, a lawipa gai a, Pathian chapa hileh kicha lo la hi maw a ti. Gitlona ziak a kilden a um a thi ding hi pa chun, ei hukdam in le ti ngam pua, bang gen a, la gam la tun tak leh ei he zing in aw a ti sma. Sapa chun Lord a kiti ma, Lalpa, la gam la tun tak leh ei he zing in aw a ti chu. La gam la tun tak leh ei he zing in aw, Lalpa, la gam la tun tak leh ei he zing in aw a ti ziak mai chun bang chang e, zia pa kha, tuni hin ka kiang ah Paradis ah um ding la hi tai, ti ma. Ti tak zet in ka hil la hi, tuni hin ka kiang ah Paradis ah um ding la hi tai, a ti chu. Luka bung 23na kha la sim leu chun, châng 42, 43na khan a la gen ahi. Zia chun i mu thei chu bang e, a hepina chu a tawpkhawk na e, ma. A hepina chu a lamdang na e. Migilo, cross ah kikilden a thi ding kuan pan le hinna a mu chu la. Midangte hukdam thei, midangte thisa le hinsak thei, midangte natna zosia sudam thei pa chu ama le ama kisudam lo in, cross in thi tiang in nang leh kei â dingin a thuak ahi. Zia chu ahi hepina tawpkhawk, zia chu ahi hepina lamdang, amazing grace i ti kha zia chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ti tak zet in ka hil la hi, tuni hin ka kiang ah Paradise a um ding la hi tai a ti chu. Tuni nang la hin dan le tak leh, kei vang khuti zo pua'ng ka e, kei vang ei ngaidam thei pua'n e, ei ngaidam zo pua'n e la ti khâk ahile, cross ah kikilden lai ah, a kiang ah kikilden pa a kipat hin zil inla, tuni Good Friday, ziltawp ni pha la mat theina ziak geldok thak inla, hepina lamdang, hepina tawpkhawk a hung hepi ahi ziakin a ngaidam zo ahi. Ahinla, zia gitlo pen kha bawl kit lo dingin a hung doi ahi, a hung doi la hi ti i hetmil lo ding, la hetmil lo ding ahi. Chuleh, cross a thi ding kuan ah a kamsuk dang ah chun bang a gen e? Johan bung 19na lam kha i sim ahi a la gen chu. Zia gen chu bang he? Taksa a pianna, mihing a hung pianna a nu Mari. Zia ama kiang ah chun bang a gen e? Numei, en in la chapa, a ti chu maw. Numei, en in la chapa. Numei, la chapa kha en in, ti'n le kila ta. Ngaitua leu chin, zia bep chun a tawp pua. Châng 27-na, bung 19, Johan bung 19 châng 27 lam kha sim leu chun, nungzui Johan kiang in, en in la nu kha, a ti. Zia chun hepina thupi dan chu thagau lam hepina bep hilo in, taksa hepina, taksa ah inkuan a siamtup malam nalai ahi ti i mu ding in a um ahi. Tuni'n suapite haw, inkuan chim tasate haw le siam thak kit thei dingin hepina lamdang i chang ding ahi. Ziltawp ni pha hina, hepina lamdang ah hin, inkuan ahilo nupa kikâl, u le nau kikâl chim tasate le siam thak kit hitiu. Zia siam thak kit thei diak lo la hi chun, hepina lamdang chang kha lo, nei nailo, mang kha nailo hi ding la hi. Kikhel man in a, siam thak hitiu. En in la chapa, a ti. Johan kiang ah chun, en in la nu, a ti. Zia kipat chun Johan chun Mari chu a enkol, a thi tiang in enkol tai kiti. Taksa ziang inle insung a siamtup malam ahi. Tuni i insungte ah siamtup ngai bang bang a um di? Ei mihingte haw hi a kipha pua, i gen leh gen gen in a um sek a. Mi a siamtup ngai i sak tam a tam. Ei a kimu ngailo chu, ei a kha bang siamtup ngai em ti kha kihe ngai khol lo. Mi a chu siamtup ngaina kha tampi kimu sek ahi chu. En thak i ti. Hepina tawpkhawk, hepina lamdang chang, Good Friday mang i hi ziakin, zia chu kal khat bêk in, step khat bêk in, taksa lam inle kisiamtupna nei leng ka nuam ahi. A ban khun gen suk leu, en suk leu chun a kamsuk kit a chun bang gen e? Eloi, Eloi, lama sabakthani, a ti. Ka Pathian, ka Pathian, bang a ti ei nusia la hem, a hung ti ta chu. Bang ziak ah zia chu hung kiko a? Bangtidan a Pathian chun Jesu Khrista chu nusia ahi em i ti ahileh, khawvel gitlo pumpi pua a thi ahi ziakin, zia thi ding kuan ah chun khawvel pumpi gitlona manpi ahi ziakin, Pathian hing leh thiangtho chun gitlona mu nuam lo, doi lo, um khawmpi nuam lo ahi ziakin, hun chau cha chu, chapa Jesu Khrista chu a mihing hina pang tak ah chun mu in, koi in ting ka, mu in ka ti. A en lo ahi, a nungngatsan ahi. Chau cha a ka nung ngasan ziak ah chun, nang tawh Pathian kumtuang khen ding chu kumtuang in chêngkhawm kit thei dingin ei siam ta ahi. Hepina lamdang hilo maw zia chu? Ka Pathian, ka Pathian, bang a ti nusia le hem? Eloi, Eloi, lama sabakthani, ti hung pengdok chu. Hepina lamdang hilo leh aman zia haw chu a thuakna ding thuam puai. A ban kit ah chun bang gen e, Bible thugen a guitunna dingin a kiti Bible ah chun, John bung 19-na, châng 28 lam ah khun bang gen e, ka dang a châk hi, a hung ti maw, ka dang a châk hi, taksa um ahi ziakin dangchâk ma ma in a. Jesu Khrista'n bang ziak a dangchâk thuak ahi em? Nang leh kei ziak ahi. Hepina lamdang ahi. A tawpna chun bang gen e, He Pa, la khut in ka thagau ka hun vopsak hi, a ti chu. Ama thu thun a tawi pua, ama thu thun bangma bawl pua. He Pa, tu'hin chu ka sep ding cheng ka sêm zo ta, hung tan ka e, le ti thei chu la. Hilele Pa kiang ah chun, la khut in ka thagau ka hun vopsak hi, hepina, thumatna i zil ding a tam talo i maw, i zil ding a tam talo ahi. Ngachun tu zingkal hun a hin suapite haw, gen ding dan, sermon ding dan tampi um hi Good Friday hin. Dan lei sa sek u kha la, dan lei sa sek u khan le bang he, dan lei sak ding thumak ka gen chim theilo ti ta kha, hi mai thei ding ka he. Calvary chanchin ahi. A leh Calvary chanchin thumak ka gen chim theilo, Calvary chanchin ahi la ti leh, bang a he Calvary chanchin la gen di chu? A la chu sak a sai by heart. Hileh Calvary chanchin thumak chu le bang hem he di ki ta mai aw. Calvary chanchin thumak chu bang maw? Gen di chu helo hilele, khut beng mit sik lim tak kisa thei chu la. Ngaitua thak i ti. Hepina lamdang, hepina lamdang hi ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Dan ei la saknau khan, ei hukdampa chu gitlo mansan nawt pua'ng ka, nisin a na sêm sek zaw'ng ka. A min thiangtho genphatna'n pâk la sâng ka ting, ka ngaina ma mai ka hukdampa, i ti a. Bangzat in zia hi pat in i nei nalai u e? Ka hukdampa chu gitlo mansan nawt pua'ng ka, la ti tak tak ngam em? Theitawp sua in kei theina tiang bêk in mansan nawt pua'ng ka. Hepina lamdang ah ei hepi hi ziakin ti thei le nop ka nuam ahi. Kigensiattuanate, thilphalo ngaituanate, thilphalo nasepnate bawl zing kawm ah, ei hukdampa chu gitlo mansan nawt pua'ng ka, nisin a na sêm sek zaw'ng ka, Pathian nasepna hi di maw? Zia haw chu kingaitua thak i ti. Tu zingkal hun a hin hepina lamdang mu chian a, ziltawp ni pha ahina he chian a, i hukdampa ei lamkai ah theitawp ah, ahi thei chan ah ei lamkai bêk ah hukdampa nusia lo ah, mansan nawt lo ah, taisan nawt lo ah, ama doi lam sêm thei dingin a thu tawpchai gente chu panchan ding chiat un malei sawmpiak tan la, pauchapna meng ka pauchap diu. Lungsiatna, hepina a dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, tuni lei hepina a thu bep ahilo a tak tak ah la chapa chang khat neisun ka Lalpau Jesu Khrista cross ah ka gitlo man upi a thina nikhua, nang â ding ah lungthimna um chapa en ngamlo ah la kihei mangsanna ni hi zing leh le, kei uh â ding ah kumtuang hinna ni ka nei ni uh ahi ziakin Good Friday, ziltawp ni pha ti in ka mang u. Zia gual ah lei hepina thupi tak mai ka mu chianna nikhua ka neite ka hi ziak un, la min lopi chawihoi in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. He Pa, zia gual ah hepina lamdang ei nei la hi dan, hepina tawpkhawk ah ei hepi la hi dan hi ka mimal mal ua geldok thak kit ah, ei hukdampa gitlo mansan talo ah, gitlona taisan talo ah, keimau lamkai ah a thei le ahileh keimau lamkai bêk ah taisan lo ham gua a, nangma na sêm ding ah hinkhua mang thak thei dingin nang in ka leng tak un ei panpi dingin la panpina ka don kit bak uh ahi. Lei hepi a, la chapa chang khat neisun lei pi, la chapa ka Lalpau Jesu Khrista thisan jal a, gehen mei dil ah kipat a hukdamna chang kumtuang hinna, van gam ah nangma kiang ah um ding ah lei tatdawna ka channau ziak ah la kiang kipâk thu gen in, ka hinkhuateu, ka chate'n program ka nei lâk laiteu haw zosia, la min lopina ding ah mang thiam thei dingin ei panpi chiat intin, la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in ka hung don ahi. Amen. Chan chun mang